ङाइ चा तामाङ ग्‍योइरीन पाङ्ला, तर नेपालीन ङाइ धोङ्ला। चुरी कति य्‍हाङला नेपाली ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे मुजी मै, थेतबासेलमा तिनी ह्राङनीला गुङरी चु ख्रिस्मस गेताङ यो तिग हिन्‍ना थेला बारेरी ङाइ तुन्‍बारी पाङ्ला। ङा चा 10 मिनेट समय पाङ्जी, पाङ्बा निमा 10 घण्‍टा निहाम लजाबे माफ लस्‍युगल हौ। हुन्छ, हामी आज यो नयाँ ठाउँ मेरो लागि एकदम बिल्कुलै नयाँ। म काभ्रे जिल्ला यो बगुन्डी बेसीभन्दा अलि पारि हो मेरो घर, अहिले पाँचखालमुनि छ। अनि यो ठाउँ चाहिँ मेरो लागि बिल्कुलै नयाँ हो। यो नयाँ ठाउँमा यो नयाँ तरिकाले यो आजको विशेष कार्यक्रम हुन गइरहेको यो एकदमै यो विशेष गरी क्रिसमसको शुभकामना आदान प्रदान कार्यक्रम अनि आज यहाँ भइरहेको छ। यहाँ उपस्थित सबैलाई परमेश्वरले आशीर्वाद दिनुभएको होस्। म तपाईँहरूको माझमा प्रभुको वचनबाट केही समय, अघि नै हाम्रो सञ्चालकजीले भन्नुभयो, मलाई एकदमै 10 मिनेट भन्नुभएको छ, हेर्दै जाऊँ। अब अलिकति बढी पनि जान सक्छ, त्यो गयो भने माफ गर्नुहोला बोल्दै जाँदाखेरि, होइन? यस कारणले मैले अलिअलि नेपाली पनि बोल्नुपर्ने हुन्छ। प्रायः म तामाङ भाषामा बोल्छु, म तामाङ हो, तामाङहरूको बिचमा सेवा गर्छु। यसको मतलब आफ्नो जाति र भाषालाई मात्र होइन, प्रत्येक जाति र भाषालाई परमेश्वरको राज्य पुर्‍याउनु छ। हालेलुया। यही कुरा सुनाउनको निम्ति आज यो ठाउँमा छ। आमेन। आमेन भनेको कुनै ठाउँ चाहिँ ठुली मम्मीलाई आमेन भन्ने रहेछ। क्रिस्चियनहरूले आमेन भनेको चाहिँ यस्तै होस् भनेको है। फेरि यहाँतिर हाम्रो रामेछापतिर यतातिर आमेन भन्छ होइन ठुली मम्मीलाई। तर हामीले आमेन भनेको चाहिँ यस्तै होस्, सधैँ प्रशंसा होस्, सधैँ महिमा होस्, तपाईँ सधैँ सुख शान्तिमा रहोस् भनेको है। यो कुरो बुझ्नुपर्छ। हुन्छ, यो टोपी फुकालेर है, लामासे खेब राङले खेगे ल दारे य्‍हाङला राङला गुङरेनो। ङाच्‍छा ङाइ लामान हिन्‍ना है। कुलाइ गुमा छ कि, लामा खेब राङ आदा बसिम के। है। थेतबाला ङाइ ह्राङनीला गुङरी तुन्‍बारी ह्राङनीदा चु ख्रिस्मस गेताङ तिग हिन्‍ना, तिनी ख्रिस्मसला शुभकामना आदान प्रदान भिबा गेताङ तिग हिन्‍ना, चुला बारेरी ङाइ ह्राङनीदा तुन्‍बारी पाङ्ला। अनि विशेष लसी चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन ह्राङनीला गुङरी पाङ्बा छेबान मुला, चु परमेश्‍वरला बचन, चु यशैया अगमवक्ता भिबा अगमवक्तासे भ्रिबा किताब, परमेश्‍वरग्‍याम भ्रिबा किताबग्‍याम ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम पाङ्ला। चुरी पाङ्बा मुला, यशैया 9 अध्यायला 6 पद, चु अध्याय भिजा किताबला मिन्‍ना थेर छुटब लबा भाग हिन्‍ना। थेला 6री च्‍याजी भिसम चुह्रङ् भिसी भ्रिमुला, चु नेपाली पाङ्‌गै। किनभने हाम्रा निम्ति एउटा बालकको जन्म भएको छ, हाम्रा निम्ति एउटा छोरो दिएको छ, शासन उहाँको काँधमा छ। उहाँ अचम्मको सल्लाहकार, शक्तिशाली परमेश्वर, आनन्दका पिता, शान्तिको राजकुमार कहलाइनुहुनेछ। उहाँको शासन र शान्तिको समृद्धि अन्त्य कहिले हुने छैन। दाऊदको सिंहासन र तिनको राज्यमाथि त्यसलाई न्याय र धार्मिकताको साथ स्थापित गरी स्थिर गराउन र त्यस बेलादेखि सदाको निम्ति उहाँले राज्य गर्नुहुनेछ। सर्वशक्तिमान परमप्रभुको जोसले यो पूरा गर्नेछ। हालेलुया। ङाइ दोलन पाङ्जी, हालेलुया भिजा सदन प्रभुला महिमा तगै, परमेश्‍वरला कुन्ज्योसुमला महिमा तगै भिबा हिन्‍ना है। य्‍हाङला लामा घेर भन्दा कुन्ज्योसुम पाङ्ला, य्‍हाङला चा पिता पुत्र त्रिएक परमेश्‍वर पाङ्मुला, चु य्‍हाङसे गोदोला। अनि चुरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टला जन्मदिन उत्सव मानब लबा लागि तिनी य्‍हाङ चुरी फेप्‍खबा मुला। अनि येशू ख्रीष्‍ट तिग लसी न्‍हजी, तिग्‍दा न्‍हजी भिबा ताम चा चुरी पाङ्बा मुला। चुरी बचनरी येशू ख्रीष्‍ट न्‍हबा भन्‍दा ङाच्‍छा लगभग 700 वर्ष ङाच्‍छा यशैया अगमवक्ता भिबा अगमवाणी ज्योतिषीसे चुह्रङ् लसी सुङ्जी कि जम्‍बुलिङरी चा म्‍हि कि न्‍हला, बालक कि न्‍हला, थेला शासन चा खैमै अन्त्य आत भिसी सुङ्बा मुला। चुनोन बडो ज्‍यबा आनन्दला समाचार, चु ताम चा तिनी भन्‍दा 2020 वर्ष ङाच्‍छा इस्राएल य्‍हुल्‍सारी पूरा तजी। हालेलुया। इस्राएल य्‍हुल्‍सारी पूरा तजी। चु हावा तारी, हावा ताल्‍सी है, चु किताबगदे म्‍हाइसी कल्पना लसी सेमरी म्‍हन्‍सी भ्रिबा ताम आहिन चु। भविष्यवक्ता येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा भन्‍दा 700 वर्ष ङाच्‍छा अगमवाणी लबा ताम चा तिनी भन्‍दा 2020 वर्ष ङाच्‍छा पूरा तजी इस्राएलरी। हालेलुया। इस्राएल य्‍हुल्‍सा चा जम्‍बुलिङला सेन्टर, एकदम य्‍हाङला तिलबाङला केन्द्र, थे ग्‍लारी येशू ख्रीष्‍ट जन्म तजी। अनि थे चुरी सुङ्बा वचन पूरा चा तिनी भन्‍दा 2020 वर्ष ङाच्‍छा इस्राएलरी सुरु तजी। अनि थे बालक येशू चा जम्‍मान जाति, जम्‍मान भाषा, जम्‍मान म्‍हिला थार्बा पिन्‍बा लागिर फेप्‍खबा हिन्‍ना। हालेलुया। दोलो घरिघरि य्‍हाङला सञ्चालक आस्‍याङ्से अनि विशेष लसी लुकाला किताबके सुङ्बान मुबा। है, लुका 2 अध्याय च्‍याजी भिसम च्‍यागो, दाऊदला शहररी तिनी थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले न्‍हबा मुला। हालेलुया। थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले, पापग्‍यामसे जुनी पिन्‍बा ग्‍ले, उद्धारदेन मुक्ति पिन्‍बा ग्‍ले दाऊदला शहररी न्‍हजी भिसी सुङ्बा मुला। चुनोन अगमवाणी पूरा तमुला। थेतबालाम चुरी पाङ्बा मुला। चु चा बडो आनन्दला ताम, शान्तिला ताम है। चुरी य्‍हाङसे च्‍याज्‍याङ चारवटा ताम मुला। अचम्मका सल्‍लाहकार है, उदेकला सल्‍लाहकार, अनि अर्को चा शक्तिशाली परमेश्‍वर। हालेलुया। अनि अर्को दोस्रो चा आनन्दका पिता, शान्तिको राजकुमार, एकदम शान्ति पिन्‍बा ग्‍ले चा प्रभु येशू ख्रीष्‍ट दोःसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। हालेलुया। तिनी जम्‍बुलिङरी राजा महाराजा य्‍हाङला घ्रेन घ्रेन म्‍हिगदेला शासनकाल चा अन्त्य तबान निबान मुला। तर जम्‍मान शक्तिगदे अन्त्य तबान निमुला। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टला शासन चा वृद्धि तबान निमुला। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टला राज्य य्‍हुल्‍सा चा खाइमैनोन अन्त्य आत। आमेन। थेनोन शान्तिला य्‍हुल्‍सारी तिनी य्‍हाङ फेप्‍तोःला। थेनोन शान्तिला य्‍हुल्‍सारी य्‍हाङदाएनोन थे य्‍हुल्‍सारी निबा लागिरी तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी लुका परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन मत्तीला किताब 11ला 28 ती 30 पदरी सुङ्बा मुला। ओ दोइ पुइसी ब्‍लप्‍बागदे ङा मुबा ग्‍लारी खउ। ङाइ एनीगदेदा आत्‍मारी शान्‍ति पिन्‍ना। ङादेन छ्‌याम लोप्‍गो, ङाला सेम ङ्‌याम्‍बा मुला, ङाला सेम चा दयासे प्‍लिङ्बा मुला भिसी येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। येशू प्रभु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी तिनी जम्‍बुलिङरी धोका तसी य्‍हाङ ह्रङ्‌बा है, एकदम पापला दुङालरी चिबा, पापला दुङालरी क्‍लाङ्सी चिबा म्‍हिगदेदा पापग्‍याम फेबा लागिरी, पापग्‍याम उद्धार पिन्‍बा लागिरी येशू जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी चुह्रङ् लसी ङ्‌योइजी कि दोइ पुइसी ब्‍लप्‍बागदे, आत्‍मारी ब्‍लप्‍बागदे। चुरी दोइ पुइबा चा य्‍हाङला जस्तो चुग्‍यार वारीरी मे मोइबा, अनि स्‍याउला पुइबा, सिङ पुइबासी ब्‍लप्‍बा ह्रङ्‌बा दोइ आहिन। तिनी य्‍हाङ तामाङ य्‍हुलबागदे सिगो। है। आखे मेमेला रिमठिम, आखे मेमेला रीति थिति भिदा स्‍याङ विभिन्न थिति का सिजी, है। य्‍हाङ जातिल दै रीतिसे रीति ब्‍लै दो, थान थान दलै रो, थिति सिजा नाङ सितानी रो, है। य्‍हाङ तामाङ ज्‍योज्‍यो आलेगदे, है। थेतबालामा थेग्‍यामसे छुटकारा, थे लिबा दोइग्‍यामसे फेबा लागिरी चा येशू ख्रीष्‍ट तिनी भन्‍दा 2000 वर्ष ङाच्‍छा य्‍हाङला, 2020 वर्ष ङाच्‍छा य्‍हाङला गुङरी मिलिल, गुङरी फेप्‍खजी। येशू फेप्‍खसी य्‍हाङदा ङ्‌योइस्‍युजी, जम्‍मान आत्‍मारी ब्‍लप्‍बागदे ङा मुलार खउ, ङाइ एनीगदेदा आत्‍मारी शान्‍ति पिन्‍ना। हालेलुया। चुनोन शान्‍तिला सन्‍देश, चुनोन शान्‍तिला थार्बाला ग्‍यालाम, जुनी पिन्‍बा ग्‍यालाम ह्राङनीला गुङरी थेःना लबारी तिनी परमेश्‍वरसे चु ग्‍लारी य्‍हाङला सुरेश आस्‍याङदा दाम स्‍युजी। अनि सुरेश आस्‍याङ, सुरेश तिदोङला मार्फतग्‍याम ङनी चुरी धोखसी ह्राङनीदा अझै प्रष्‍ट घोन लबा चु अवसर, चु मौका पिन्‍जी। अनि परमेश्‍वरदा ल्‍हानान धन्‍यवाद तगै। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चुरी धन्‍छ्‌याबा जम्‍मान आखिनी मामनी दुगुदा ङाइ चुनोन सल्‍लाह अनि चुनोन सुझाव पिन्‍ना कि य्‍हाङला सल्‍लाहकार चा खाल मुला तिनी? है, ये गाते समयरी, गाते राज्यगदे, गाते य्‍हुल्‍सागदे, गाते राष्ट्रगदे तिनी फेल तबाल कारण चा ठीक सल्‍लाहकार आरे भइलामा। तर य्‍हाङला परमेश्‍वरला राज्य, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा, परमेश्‍वरला महिमा लागिरी, य्‍हाङला उन्नति, प्रगति, समृद्धिला लागिरी चा असल सल्‍लाहकार तोःला। थे असल सल्‍लाहकार चा येशू ख्रीष्‍ट जेकेन। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट जेकेन मुला। बडो आनन्दला ताम, बडो खुसीला ताम चा चुनोन हिन्‍ना। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट म्‍हिलुइला रूप किन्‍सी परमेश्‍वर स्वयं तसी तिनी य्‍हाङला गुङरी फेप्‍खबान मुला। हालेलुया। अनि गाते म्‍हिसे चुनोन पाङ्मुला, ख्रिस्टमस गेदाङ, ख्रिस्टमस कार्यक्रम, है, येशू ख्रीष्‍ट जन्म तबी हालङ ब्रिमुला, हालङ पाङ्मुला, चु चा भिथारे चु चाड माना बल्‍जी खिन भि पाङ्मुला। तर बाइबलरी प्रष्‍ट मुला, येशू ख्रीष्‍ट चा न्‍हजी भिबा ताम चा प्रष्‍ट मुला। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङ जम्‍मान जाति लागिरी, जम्‍मान भाषा लागिरी, जम्‍मान म्‍हिला लागिरी फेप्‍खबा हिन्‍ना भिबा ताम चा य्‍हाङसे प्रष्‍टन घोतोःमुला। अनि जम्‍बुलिङरी हरेक खालला धर्मगदे मुला, हरेक खालला तामगदे मुला। चु जम्‍मान ताम य्‍हाङसे कोल्‍सी कोल्‍सीन पुरान दोःसी निबा तामगदे हिन्‍ना। हैन? ङाला तामाङ ताम घोबान मुला आखिनी गासी? मेरो भाषा बुझ्दै हुनुहुन्छ? अलि फरक छ है, मेरो काभ्रेको अलिकति ठाडो ठाडो पुग्छ होला है। घोबा, घोस्युजी, हालेलुया। जम्मासे घोजी। आमेन। घोतोःला। ङाइ दारे अन्तिम अन्तिम रानी चुनोन सल्लाह सुझाव पिन्‍ना कि य्‍हाङ चा, य्‍हाङला थिति, य्‍हाङला रीति भिबान भिबान, य्‍हाङ एकदम झन झन मासिनी बाटिम, तारेम य्‍हाङ चा तोर थोन्‍बा ग्‍यालाम चा, एकदम खाइमै आजिन्‍बा शासन चा प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जेकेन मुला। चुनोन ङाला आह्वान, चुनोन ङाला सल्लाह, चुनोन ङाला सुझाव हिन्‍ना। गाते म्‍हिसे चा मदन तामाङ, मदन मोक्‍तान है, ङाला आबासेन ङादा तिनी भन्दा 20 वर्ष त ङाच्‍छा ङाला आबासे पाङ्बा चा, चु येशूला ग्‍यालाम आहिन, चु लिच्‍छोला ग्‍यालाम भ्रप भि पाङ्बा। है, चु ग्‍यारे पाङ्ना है? ए, यो यीशुहरू त सुन्नु हुँदैन, हामी त बुद्धिस्ट छौँ, हामी यस्तो गर्नु हुँदैन भन्छ नि। मेरो बुवाले 20 वर्षसम्म मलाई यसरी नै विरोध गरेको थियो, आखे मामनीगदे, ङाला आबासे सिगो। दाते लगभग 80 वर्ष रोहन ङाला आबासे। अनि आबासे ङाला जीवनरी ङाला अझ सेमरी जदिन बाङ मुबा कि चु चा लिच्‍छोला ग्‍यालाम भ्रसी नोङ्जी। तिनी मदन तामाङ लिच्‍छोला, येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वासला लिच्‍छोला ग्‍यालामरी भ्रसी नोङ्बा हिन्‍सम ङा म्‍हासी नितोःबा। तर तिनी ङादेन छ्‌याम ङाला नाम्‍सारी ङाला जीवनला गवाही ह्राङनीदा सुङ्बान मुला, तुन्‍बारी सुङ्ला। ङा य्‍हाङला सुरेश आस्‍याङसे ङादा पक्‍कान समय माफ लाल तला। ङाइ तुन्‍बारी ङा ईश्‍वरदा तिल्‍दा विश्‍वास लजी। ङा लामा, ङाला आखे लामा, ङाला आबा लामा, ङाला ज्‍योज्‍यो लामा, ङाला ज्‍योज्‍योगा चुरिन मुला जम्‍मान है। लामा लगोला तिल्‍दा चु विदेशी धर्मरी तिल्‍दा निजिम। हैन, ह्राङनीसे सेमरी थे म्‍हान्‍बा तला। तर येशू ख्रीष्‍टरी वाङ्बा चा धर्म आहिन भिसी हो। येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबा भिबा चा स्‍वर्गला राज्‍यरी शासन लमिन। हालेलुया। प्रभुदा छ्‌यारब गो। येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबा भिबा चा येशू धर्म किन्‍सी भ्रबा। धर्म किन्‍जी आमी जग्गा पाँच गाला जम्‍मान जग्गा चु यहाँ धर्म ग्‍लुसी याल मुबा। तर ग्‍लुसी आयाङ येशूला प्रेम चा। तर येशूला माया चा ग्‍लुसी आयाङ बढिम। येशूला माया चा जीवन नन्‍जे विश्‍वासले याङ बढिम। हालेलुया। अनि आज भन्दा 20 वर्ष अगाडि मेरो बुबाले त्यही भन्थ्यो, यो म त मेरो छ भाइमा एक भाइ छोरा चाहिँ मेरो मर्‍यो, अब छैन भनेर मलाई गाउँबाट निकाला गरेको थियो। तर मेरो निरन्तर प्रार्थना र निरन्तर परमेश्वरको रिक्वेस्टले त्यसपछि आज भन्दा 4 वर्ष, 2070 सालमा मेरो बुवाले गाउँमा बोलाएर, "छोरा, तिमी आउनुपर्छ, तैँले पछ्याएको बाटो म पनि पछ्याउन चाहन्छु" भन्नुभयो। हालेलुया, खुसीको कुरा। अनि जामिन ङाला आबासे पाङ्जी, ङाइनोन येशू गुन्‍योदा विश्‍वास लला, येशूलादा विश्‍वास लला। ङाइ तेन्‍बा लसी ङादा ताम आपाङ्नी। 18 वर्ष बुद्धला मूर्तिदा छ्‌योबा फुल्‍बा म्‍हि ङानोन हिन्‍ना, म्‍हुन 3 बजे रेसी। अनि ङाला आबासे थेनोन पाङ्जी। चु आतनी दारेम ङाइनोन एला ग्‍याम चुङ्जी। दाते ङाला आबासे तिल पाङ्ला भिसम, ङाइ येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबा चा 20 वर्ष लिच्‍छा तजिम। 20 वर्ष ङाच्‍छा ङाइ येशू प्रभुदा स्‍याप्‍बा हिन्‍सम, परमेश्‍वरदा स्‍याप्‍बा हिन्‍सम, अझै ज्‍यबा तसेला। केही समयरी, केही वर्ष, अनि काभ्रेला मदन तामाङ, ए, त्यो फटाफटा ताम पाङ्बा ह्राङनी ह्राङदा मान्‍जी जाला, हैन? थेसे पाङ्बा ताम हिन मानगडी याङ्मी 20 वर्ष, 5 वर्ष लिच्‍छा तजिम भिसी ह्राङनी लिच्‍छा तला। ह्राङनीदा तिनिन अवसर मौका मुला। प्रभु येशूसे ह्राङदाएनोन तोइ बुसी ब्‍लप्‍बागदे फेप्‍खउ। ङा मुबालारी खउ, ङाइ एदा शान्तिला जुनी खैमै आजिन्‍बा शासन पिन्‍ना भिसी प्रभु सुङ्बान मुला। हालेलुया। प्रभुदा तारी रसी धन्यवाद पिन्‍छ्‌योगो। थेनोन 20 वर्षधोना ङाला आबासे ङादा विरोध लसी, विरोध लसैनोन ङाला आबादेन छ्‌याम ङाइ माया लसी, प्रभुदा प्रार्थना लसी परिवर्तन तला, परमेश्‍वर तिनी ह्राङनीला गुङरीनोन केबान मुला। ह्राङनीला गुङरीनोन फेप्‍बान मुला। तिनी ङाला आबासे दाते जम्‍मान नाति बाला तिलगदे छ भाइ सन्तान जम्‍मान परिवार लागिरी, हरेक मण्‍डली लागिरी प्रार्थना लबा शक्तिशाली ङाला आबा दोबा मुला तिनी। हालेलुया। थे धुइरी तिनी भन्दा 20 वर्ष ङाच्‍छा ङाला नाम्‍सारी ङाला ज्‍योज्‍यो आले पाङ्मुबा 23 धुरीरी एक धुरी चा सिजी, दारेम य्‍हाङ 22 जे धुरी भि पाङ्मुबा। है। तर थेनोन आखेमाम थेनोन म्‍हिगदेसे दाते चु चा सही ग्‍याम भ्रजी, ङादा 23 धुरी आहिन तिनी 23000 म्‍हि ङाला लिच्‍छा मुला। हालेलुया। 23 धुरी जे गेन आहिन, 23000 भन्दा बढी म्‍हिसे मदन तामाङ लागिरी प्रार्थना लबा, मदन तामाङ लागिरी ह्रो लबा म्‍हिगदे मुला। हालेलुया। तिनी चु गङरी आजि चुरीन परमेश्‍वरसे चुदे ज्‍यबा ग्‍योङ्‌गरगा जुटब लजी। चुनोन खुसीला ताम हिन्‍ना। चुनोन बडो शान्‍तिदेन आनन्‍द ताम, चुनोन बडो उत्साहला ताम ह्राङनीदा थेःना लबारी ङा चुरी हाबा हिन्‍ना। य्‍हाङला आस्‍याङसे ङ्‌योइसी चुरी हाबा हिन्‍ना। थेतबालमा ह्राङनीदेन चुनोन सल्‍लाह, चुनोन सुझाव ङाइ दुन्‍ना। परमेश्‍वर येशूरी विश्‍वास लबा चा येशू धर्म किन्‍बा आहिन। ह्राङ जुनसुकै धर्मरी भ्रउ, तर मुक्तिदेन उद्धार चा ईश्‍वर जे किन्‍मुला, जीवनदेन शान्‍ति चा ईश्‍वर जे किन्‍मुला। चु ताम चा ह्राङनीसे घोबा भिबा ङाला अनुरोध मुला।